Curso bíblico. Enseñanza número 7. Smalkanka numba 7. Santa Cena. Tutni pata holikira ba. La noche de la Santa Cena. Tihmia tutni holi pata brin ba. Queridos hermanos y hermanas en Cristo. Muihki latwankira nani Jisas Kraist ninara. Uno de los privilegios más grandes de cada cristiano. Naha na kau smalkanka yamni ba kristian nani tilara. Es recibir la Santa Cena. Tutni pata holikira briaia ba. Hay muchos cristianos. Kristian ailal pali. Que no entienden qué es la Santa Cena. Ai tanka briras sa tutni pata holikira ba ansa ba. Hay muchos cristianos que tienen miedo. Kristian ailal pali si brisa. De recibir la Santa Cena. Tutni pata holikira briaia dukiara. Escucha bien lo que pasó. Pain wan wals dia takan ba. En la noche en que Jesús partió el pan y compartió la copa. Bara Jisas ba mahka sir munan brid ba. Compartió la copa. Bara kap nani ba sin mahka ridi daukan. Con sus apóstoles. Ai apastilka aikuki. Escucha bien lo que significa. Pain wan wals naha dia wiaia ba. Tomar la Santa Cena. Tutni pata holikira briaia ba. Y si usted, hermano o hermana, es cristiano, yawan kristian mairin o kristian waitna sa kaka. Prepárese para recibir la Santa Cena hoy. Ridi taks tutni pata holikira briaia naiwa. Sabemos ciertamente. An rait yawan nu sa. Que Jesucristo es el Hijo de Dios. Jisas Kraist ba Dawan luhpia kan. Dios mismo. Dawan witinka ba. Se presentó en el cuerpo de Jesús. An witin ai wina tara ba wan marikan Jisas natkara. En el tiempo de Jesús. Jisas pyuara. Muchos sacerdotes judíos. Ju sacerdoteka nani ba. Servían a sus propios bienes. Witin nani silp ai dukiara baman yus muni banghwi kan. Estaban llenos de codicia. Witin nani saurka nani baman kau dukiara. Y guardaban y practicaban. Mainka kaiki an warkka dauki banghwi kan. Sus propias reglas religiosas. An witin nani ai laka ba kat, religión laka ba kat brih wapi kan. Los sacerdotes practicaban las reglas. Sacerdote nani ba witin nani ai warkka dauki auya kan dia ai tnatka ba kat. Que no estaban escritas en la ley. Lâ ra lika ulbi sakras kan baha ba. La ley es la parte de la Biblia. Lâ ba sika Baibil ra ulbi sakan sa. Los sacerdotes judíos. Bara Ju sacerdoteka nani ba. No creían que Jesús es el Hijo de Dios. Witin nani lukras kan Dawan ba, Jisas ba Dawan luhpia ba. El Mesías. Bara Mesaia ba. Ellos perseguían a Jesús. Witin nani nina bliki kan Jisas ra. Y aborrecían a Jesús tanto. Witin nani misbara kaiki kan uba pali aihwa. Que le querían matar. Ikaia want kan. Buscaban la manera cómo hacerlo. Natka pliki banghwi kan nahki daukaia ba. Entre los discípulos de Jesús. Bara Jisas disaipilka nani ba. Había uno que se llamaba Judas Iscariote. Bara baha tilara waitna kum kan nina Judas Iscariote wi kan. Él era uno de los 12 apóstoles de Jesús. Baha ba apastil 12 wahbi sakan ba wina kumka ba witinka kata. Judas Iscariote era el amigo de Jesús. Judas Iscariote ba Jisas panika pali kata. Compañero. Ai pana pali kan. Alumno. An skulka tuktan kan. Y seguidor de Jesús. An Jisas nina blablikra kan, aikuki tauk kan. Pero aunque Judas caminaba con Jesús, bara Judas ba wapi tauk kan Jisas wal. Judas no amaba a Jesús. Judas ba latwan kaikras kan Jisas ra. Quizás Judas admiraba y respetaba a Jesús. Judas ba kaiki kan Jisas ra, latwankira baku kan, kuna ikaia luki kan. Tal vez a Judas, bara Judas, le impresionaron los milagros que hizo Jesús. Jisas diara daukan nani, sainka nani ba lika kaiki kata. La Biblia dice sobre Judas Iscariote, bara Baibil ra ulban sa Judas Iscariote dukiara, que era un ladrón. Baha ba ai implikrira kum kan. Entre los apóstoles, apastil nani tilara, quienes acompañaron a Jesús, baha ba Jisas wal kau lamara kata, Judas era el tesorero. Judas ba tesoreroka kum kan. Él tenía la bolsa del dinero. Witin ba lalah sakbatka ba twilki kata. Robaba de lo que se echaba en ella. Impliki kan bahara dia mangkuya dukia ba. Jesús sabía quién era Judas. Jisas ba pat nu kan ya ba Judas ba. Porque Jesús conoce Kan Jisas ba nu kan los corazones de todos los hombres. Waitna nani solka lukanka ba ul kaiki kan. Jesús sabía que Judas era ladrón. Jisas ba pat nu kan Judas ba implikrira kan. Mentiroso. Kuninkira kan. Y también Jesús An bara ba wina Jisas ba sabía que Judas le iba a traicionar. Nu kan Judas ba witin ra pat mihta ra mangkai kan ba. No solo Jesús sabía que a Judas Jisas ba Judas ra baman lukras kan. Le impresionaba el dinero. Ba lalahka yabi ba. También lo sabía Satanás. Setan ba sin pat nu kan. Y entró Satanás en Judas. Bara Setan ba Judas spiritka ra dimata. Por sobrenombre Iscariote. Bara witin ai nina ba Iscariote makan. El cual era uno de los 12. Bara baha ba apastil 12 nani ba wina kata. Dice la Biblia Baibil ra wisa que Satanás entró al corazón de Judas. Setan ba Judas kupia ra dimwan wisa. Y Satanás usó a Judas Bara Setan ba Judas ra yus munan. Para matar a Jesús. Jisas ra ikaia. Judas se fue a hacer trato con los sacerdotes. Judas ba wan sacerdote nani aikuki truco daukaia. Los sacerdotes le prometieron a Judas Bara sacerdote nani ba Judas ra pramis munata. Pagarle dinero si traicionaba a Jesús. Jisas ba atkbia kaka lalah yabaisa win. Y ayudaba a los sacerdotes Bara sacerdote nani ra sin help munata. A encontrar y arrestar a Jesús. Ansa kat wal prawaia ba, ansa kat witin ra yabaia ba, mihta ra mangkaia ba. Por poco dinero Bara lalah wira lupia wal. Judas traicionó a Jesús. Judas ba Jisas brisi atkan. La noche de la Santa Cena. Bara tutni holikira pata brin wina. Jesús y sus apóstoles Bara Jisas ai disaipelka aikuki. Estaban en un lugar apartado de la gente. Plis kum takwan kan sait ra upla nani apu pliska ra. Ahí estaba solo Jesús y sus 12 apóstoles. Jisas ba bara kan ai disaipelka 12 aikuki. Primero comieron comida típica para una fiesta judía. Pas ba plun aihwa pali kum pisata ba Ju nani lilika pata kum. Mientras comían, Bara ba pin wina. Jesús les dijo Jisas mita win. Que junto a él en la mesa Bara tebil ra aikuki iwi pin wina. Había uno de sus apóstoles que le iba a traicionar. Aisan witin ai bila ni: Yawan 12 pina wina kum na mita waihla mihta ra ai mangkaisa win. Después tenía Jesús la Santa Cena. Bara Jisas ba mahka tutni holi pata brin wina. Con sus 12 apóstoles. Ai disaipelka 12 aikuki. Jesús partió el pan y compartió la copa. Bara Jisas ba mahka sir munan brit ba. Compartió la copa. Bara kap nani ba sin mahka ridi daukan. En la Santa Cena participó también Judas. Bara tutni holikira pata ba Judas sin brisata. Aunque ya tenía el corazón lleno de traición, Bara ai solka ra pat diara saura lika luki kan. Judas comió el pan Judas ba brit ba pin. Y bebió la copa con el Señor Jesucristo. Bara tutni holi pata laya ba sin brisata. Judas todavía tenía la oportunidad de arrepentirse Judas ba sans bri kan ai kupia lakaia baha warkka ba. Y apartarse de su pecado tan horrible. Ai saurka ba wina sait ra takaia sanska bara kan. Judas tenía la oportunidad Judas ba kau sanska bri kata ba. De recibir el perdón y no traicionar a Jesús. Padin laka briaia Jisas ra atkaia apia dukiara. Judas no lo hizo. Judas ba daukras kan. Después de tomar la Santa Cena, Bara tutni holika pata brin wina. El pan y la copa de vino, Bara brit bara holi laya ba sin brisata. Jesús se humilló Jisas ba bawata. Y se puso a lavar los pies de todos sus apóstoles. Bara ai apastilka nani mina sikbaia mahka ridi takata. Enseñándoles a los apóstoles el amor. Ai disaipelka nani ra mariki kan latwan laka ba nahki ba. Y cómo los apóstoles deben amarse el uno al otro. Bara apastil nani ba nahki ai walka ra pana pana latwan kaikaia ba dukiara. Y cómo servir humildemente unos a otros. Bara nahki ai walka ra bawankira laka wal aikuki pana kaia ba. Entre los apóstoles estaba también Judas. Bara baha apastilka nani tilara Judas ba sin bara kan. Después de esto, An baha wina naha, Judas se fue en la noche. Judas ba tihmia takwan kan. A traer a los sacerdotes. Sacerdote nani ba brih balaia. Y soldados para arrestar a Jesús. Bara militar nani sin kwahki balata se Jisas mapara. Jesús con sus 11 apóstoles. Jisas ba ai apastilka 11 aikuki. Se fueron a un lugar apartado. Tawan ba wina plis saitra taki wi banghwan kata ba. Donde a menudo Jesús descansaba y oraba. Witin bara wihki ai riska bri kan an ai pura suni kan pliskara. Allí dijo Jesús a sus discípulos: Bahara ai disaipilka nani ra Jisas mita naku win: Todos ustedes serán escandalizados en mí esta noche. Man nani ba sut na tihmika na diara saura baman yang ra ai dauki banghwisma. Todos ustedes se apartarán por causa de mí. Man nani ul saitra taki banghwma yang dukira. Miren, Ai kaiks. La hora viene. Awarka na aula sa. Y ya ha llegado. Pat balan sa. En que serán esparcidos. Man nani saitra saitra takaia. Cada uno por su lado. Man nani saitra saitra takaia awarka. Y me dejarán solo. An yakan ai swima. Y dijo Jesús: An Jisas mita win: Sin embargo, no estoy solo. An sakuna yang yakan apia sna. Porque el Padre está conmigo. Yang Aisiki ba yang wal sa. Los discípulos se asustaron. Bara disaipil nani ba sirang iwan. Y todos dijeron palabras como: Bara sut ba mita nahki kabia ni win: Nunca te dejaré, Señor. Yang mai swimna apia, Dawanki, win. Nunca te voy a traicionar. Yang man ra saura kumi sin mai munamna apia, win. Jesús se apartó a orar. Jisas ba saitra taki ai pura sunan. Y cuando Jesús estaba orando al Padre, Bara Jisas ba ai Aisa ra ai pura suni kan awarka, De repente vino Judas. Bara ban wina Judas ba balata. Con los sacerdotes y con los soldados. Sacerdote bara soldado nani aikuki balata. Para arrestar a Jesús. Bara alkaia Jisas ra balan. Los soldados arrestaron a Jesús. Bara soldado nani ba mahka Jisas ra alkan taim, Los apóstoles se asustaron y tuvieron miedo. Bara apastil nani ba sin sirang iwan an kasak yaraihka pali lukan. Todos ellos huyeron y abandonaron a Jesús. Bara witin nani ul walan an Jisas ba yakan swisata ba. Dejándole. An swin kan. Mas después, en la misma noche, Bara kli ba wina sim tihmika kan taim, El apóstol Pedro tres veces negó a Jesús. Bara sim tihmika ra apastil Pita ba taim yumhpa Jisas ra mapara aisata. Cuando la gente le acusó a Pedro, Bara upla mihta Pedro ra saura kahbata, de ser uno de los discípulos de Jesús, an baha ba disaipil nani tila wina kum kata, Dawan disaipilka. Pedro comenzó a maldecir y a jurar. Pedro ba mahka bila saura nani aisata ba. Dijo Pedro: Pedro naku aisan: Yo no conozco al hombre. Yang waitna ba kaikras sna. A Jesús. Jisas ba. Así Pedro traicionó a Jesús. An Pedro ba sin baku Jisas ra saura munan. ¿Y qué pasó con Judas? Bara Judas ba dia takata? Judas recibió el dinero por traicionar a Jesús. Judas ba lalah brisata Jisas atkaia wisi. Y viendo que Jesús había sido condenado, An witin kaikan Jisas ba, baha ba, condenar takuya. Judas sintió remordimiento. Judas lika ailal klauhwanka brisata. Y Judas devolvió las 30 monedas de plata. An Judas ba brisi kli lalahka mapa lulkata, lalah ma 30 kum. A los principales sacerdotes y a los ancianos. An baha lalahka sacerdote nani ra brihwan an sertska almuk uplika ra. Y Judas se marchó. An Judas ba wapata mahka. Y se suicidó. Witin mahka ailangwi pruata. Se ahorcó. Pruan ailangwi mahka.